My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan nou progranm nou annan Msye Martin Aglae. Martin, byenveni dan progranm. Mersi John. Martin, parey en bon pe dimoun i konn li, in rankontre en bon pe problenm avek lapolis dan sa pei. Tanzantan nou tande zot anmas li pour okenn rezon at all, zot in abiz son drwa en bon pe. E ozordi mon'n envit Martin pour koz en pe lo sa bann sitiasyon. Martin, ki ou krwar lo lapolis Sesel? Eski zot pe fer en bon travay ouswa zot pe zis abiz zot pouvwar? Rakont nou en pe. Well, John, premyerman, mon kontan ki ou'n envit mwan lo sa progranm pour koz en pe lo lapolis. Nou annan ozordi en sistenm lapolis, mon kapab dir, ki'n perdi direksyon. Nou annan ozordi en komisyoner lapolis ki premyerman in sot sa fason ki nou bezwen pour en dimoun diriz en sistenm lapolis. Ozordi nou war ki zofisye lapolis pe touy nou bann sivilyen. E sa i fer, i montre nou ki en sivilyen pa kapab annan konfyans dan nou sistenm lapolis. Si mon pe ganny touye, mon pe ganny bate par lapolis, sa i montre ki lapolis li menm, se li ki pe fer dezord dan pei. E se sa lafason ki mon vwar nou sistenm lapolis, en fason ki lapolis in perdi savwarfer dan sa pei. OK. Be resaman la nou ti antann Msye Morgan ki ansarz lapolis dan pei, lapolis i tonm anba son minister. Dan Lasanble de trwa semenn pase, i dir ki ti napa okenn Seselwa ki ti kalifye pour ganny sa post asistan komisyoner polis. Ki ou lopinyon lo la? Non, be John, ankor enn fwa, sa i demontre ou ki mannyer SPPF i zis pe zwe avek son Seselwa. Si ozordi nou kapab annan en komisyoner ki Seselwa, nou kapab annan nou kat a senk sef sirentandan e konseye spesyal dan biro komisyoner ki en Seselwa, ki mannyer nou pa kapab annan en asistan komisyoner ki Seselwa? Pei in envestir dan plizyer zofisye pour al course. I annan plizyer zofisye ki'n ganny anvoye deor pour course. Si zot pe kapab pran bann plas kle dan nou lafors lapolis, akoz alor zot pa kapab vin depite komisyoner? John, sa i montre ou ki mannyer SPPF ek sa gouvernman o pouvwar in perdi fason fer dan sa pei. Zot pe montre ou ki mannyer zot napa konfyans dan zot Seselwa. Me par kont, se sanmenm sa gouvernman ki kontinyelman servi larzan, envestir dan bann young leaders, me apre ou war zis sa bann Seselwa i ganny kit akote e se etranze ki pran sa bann plas. So, sa i montre ki poudir, si ozordi nou annan en asistan komisyoner, demen nou kapab annan en komisyoner ki etranze. Tousala i bann keksoz ki Seselwa li menm i devret mazin lo la e reflesir lo ki mannyer gouvernman pe perdi konfyans dan Seselwa. OK. Be ki mannyer ou war sitiasyon lapolis? Ki mannyer ou war zot pe deal ek sa zafer drog? Eski ou krwar zot pe fer ase zefor pour aret trafik drog dan pei, ouswa zot kapab, i annan room for improvement, konman dir Angle? Non, ankor enn fwa, nou lafors lapolis, zot in kree en seksyon ki apel VIC. E sa seksyon i tonm anba lapolis, ansarz par James Matombe, ki en sirentandan, ki pour konbat kont drog ek bann diferan vyolans dan pei. Me drog i kontinyelman ogmante dan pei. Drog i kontinyelman antre dan pei. Nou fek aprann ki poudir i annan en msye La Digue ki'n ganny arete, ki'n ganny pas ankour sa semenn, semenn pase, Vandredi, akoz drog. E nou annan nou bann frer aletranze ki pe esper santans lanmor akoz drog. Me kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, pour ki sa bann drog? Lekel ki pe anmenn drog Sesel? Dan prizon Montagne Posée, ozordi napa Escobar. I annan dimoun ki'n viktim avek drog. Se sa gouvernman o pouvwar ki responsab pour anmenn drog Sesel. Si ozordi dan Sesel i annan drog, ou pa kapab blanm SNP, ou pa kapab blanm okenn parti lopozisyon, ou bezwen blanm sa gouvernman pour fail de protez nou lazenes, protez nou dimoun kont sa zafer ki apel drog. E ankor enn fwa, se drog ki anmenn diferan fleo avek li. Vol, prostitisyon, se drog. Me annou demann nou lekor, lekel sa dimoun ki anmenn drog? Mwan mon konnen, ou konnen, dimoun i koze. Me eski lapolis, NDEA ek sa gouvernman i vreman serye dan zot lalit kont drog? Sa i bann kestyon ki nou bezwen demann nou lekor kot i konsern drog. Non, lapolis pa pe fer e NDEA pa pe fer ase pour anmenn drog. Ofet, i annan en sitiasyon kler. Zot in aret en madanm ek en msye Cascade avek 500 gram e kek eroin. Kes i al ankour devan mazistra, mazistra i dismiss sa kes akoz afidavit in mal fer devan lakour. Ankor enn fwa, demann nou lekor, eski NDEA vreman serye avek lalit drog? Eski zot vreman anvi nou deal ek sa sitiasyon? E la, mazistra i larg sa dimoun, e la, de trwa semenn apre, NDEA ankor pe rod li pour redonn li en papye pour vin ankour. So, sa i montre ki mannyer NDEA, lapolis ek sa gouvernman pa serye dan sa zafer ki apel drog isi Sesel. Be, dapre alegasyon, dapre koze, dimoun i dir ki gouvernman i soutyen en ta sa bann Escobar. Eski ou krwar sa? Wi, be sa i kler. I kler, John. Si nou annan ozordi NDEA, Vic, lapolis li menm, Nepale in vini, konmela NDEA i annan Nepale, e zot pe kontinyelman aret bann fimer drog ki adikt avek drog. Me dan prizon napa en Escobar. Pran sa kes Charita, par egzanp. I ganny arete, i ganny sezi avek en serten kantite drog lo la, me gouvernman i plito fer sa kaptenn li menm vin en temwen ladefans kont sa bann dimoun. Me par kont, se li ki ti pe kaptenn sa bato, e se li ki konnen ki devret annan lo son bato. So, sa i montre ki mannyer pour dir sa gouvernman pa serye e pa angaze dan sa lalit kont drog isi Sesel. E i kler, gouvernman pe soutyen Escobar. E sel fason pour sa fini, i bezwen sanzman gouvernman, kot en lalit kont Escobar e kont drog i devret ganny anmennen san ses, san lapartenans politik, san ras, kouler lapo, san nanryen. Nou devret annan en lalit kont drog pour fer ki Sesel i vin en pei finalman kot nou lazenes i kapab grandi san drog dan son alantour. E i kler ki gouvernman in fail dan protez nou zenn Sesel avek drog. OK. Martin, avan nou terminen, ki mannyer ou war sitiasyon politik dan Sesel? Koz en pe lo la. Well, politik i pe repran. Politik pe repran, e ofet, politik i devret repran. E ankor enn fwa, i annan laswaf deor par sitwayen pour SNP retournen dan eleksyon. E sa i kler, akoz nou napa en lopozisyon ozordi, John. E ofet, mwan mon enn sa dimoun ki'n form par pour fer ki Sesel napa en lopozisyon. E se pour sa rezon ki ozordi mon pou debout e mon pou dir ek Seselwa, nou bezwen annan en lopozisyon. E si mon'n sorti avek PDM, i fer akoz PDM pa en lopozisyon ki pare pour defann prensip e drwa Seselwa. E Seselwa, set fwa si, bezwen fer sir ki ler eleksyon arive, i reflesir, analize, e apre i a konnen kote ki pou met son vot. Akoz sinon, nou pou kontinyelman war nou pe vir an ron, e kot sak fwa en eleksyon arive, ou pou dir mwan, oli lopozisyon? Be i en sans set fwa si pour Seselwa met son lipye ater e pran son pei dan son lanmen. Se dan sa fason ki mwan mon pe war politik Sesel. Martin, ler ou dir mwan ou osi ou'n form par pour fer napa en lopozisyon Sesel, ou kapab eksplik ou lekor en pe? Wi, mon en kandida avek PDM. Mon en kandida, mon'n debout dan eleksyon. E ankor enn fwa, mon ti debout dan eleksyon anba en loptik, anba en parasol lopozisyon. E kan mon'n war ki pour dir i pe sorti anba parasol lopozisyon, i pe vin en sat, i pe lis sa gouvernman, e mwan mon'n deside sorti, akoz mon pa pare pour mon lis James Michel. Mwan mon krwar ki pour dir en lopozisyon, i bezwen sa lopozisyon ki pe apiy sa gouvernman, ki pe dir li be la ou mal, la ou byen, e ou bezwen avanse. Otan ki ou kontinyen lis James Michel, otan ki ou kontinyen montre li ki ou son sat, ou pa pou kapab dir li nanryen. Akoz ou bezwen manz dan son lanmen, e manze pou dan son lanmen, kan i pa anvi donn ou manze, senpleman pou donn ou. E se pour sa rezon ki mwan mon santi mon bezwen kit PDM. Be kwa ki fer ou krwar PDM pa lopozisyon? Be John, be sa i kler. I kler. E ankor enn fwa, i montre ki mannyer pour dir David Pierre son parti in perdi direksyon. I monte i vin war mwan. Apre ki son fanm in maltret mwan, i monte i vin war mwan, i dir mwan pour dir ou annan pour fer, mon krwar dan ou travay, mon bezwen ou. Kestyon pour demann ou lekor se, eski ler mon ti avek PDM, ou pa ti krwar dan mon travay? Ou konpran? So, tousala i montre ki mannyer sa bann dimoun, son PDM ek son SPPF, zot in kree en group lo Facebook apel Lari Bazar, kot zot fer kalomni anba en ta fake profile, e zot reklanm laviktwar pour Sesel anba en fake profile. Mwan mon dir avek zot, otan ki Martin Aglae i reste Martin, i pou toultan siport en lopozisyon for dan pei pour annan en sanzman gouvernman. Akoz se sa ki mwan mon anvi, en sanzman gouvernman, e ziz sa bann dimoun ki responsab pour fer ki Seselwa in soufer dan lepase. OK, Msye Aglae. Msye Aglae in koz en bon pe lo lapolis, en pe lo politik e lopozisyon. E nou a remersye li pour son letan. E gard randevou pour en lot progranm. Mersi. I am looking for freedom.